Tcuh yaˇ liꞈ, kaˇ naˆ uiˍ 27. Iˉtaˍliˍ mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui haw loꞈ k'oˍ g'a ciˉ k'ai tuˬ, jawˇmawˇ dawˇ cheˆ peuˬ ve teˇ yanˇ, Pawˇluꞈ leh awˬ kaˍ awˬ nu hpeh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Awˇguˇtuꞈ maꞈ teˇ taꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve Yuˇluˆ meh ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve venˇ teˇ hpaˍ lo k'ai tuˬ ve Aˍdanˍmuˇtiˆ venˇ yaˇ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ ngaˬ hui ciˇ k'ai ve yoˬ. Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ yaˇ Aˍriˍtaˍhkuˆ htawˇ, ngaˬ hui geh k'ai ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi, ngaˬ hui Siˉdonˍ venˇ lo deh ve yoˬ. Pawˇluꞈ yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ geh k'ai tuˬ leh, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, Yuˇluˆ lehˬ yawˇ htaꞈ haꞈ k'aˉ leh a hkaw anˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ kaˬ lo tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ, mvuhˇ haw hpawˇ maˇ cawˇ ve pa taw, mvuhˇ haw maˇ htiˍ ve teˇ hpawˇ lo Kuˇpaˍruˆ coˇ htaꞈ ngaˬ hui peu leh k'ai ve yoˬ. Kiˇliˇkiˆ mvuhˇmiˬ leh Paˍpuˇliˆ mvuhˇmiˬ awˬ paˇ lo cawˬ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ teˇ taw htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Luˇkiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Muˍraˆ venˇ lo gaˬ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lehˬ, oˇ kaˬ Iˉtaˍliˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ mawˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ loꞈ e tcuh ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ oˇ ve lehˬ, Aˍliˍsaˍduˆ venˇ yaˇ ve haw loꞈ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ maw chaweh ngaˬ hui a yehˉ yehˉ k'ai leh, haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo Kaˍniˆ venˇ htaꞈ hk'a tawˍ hui lo gaˬ ve yoˬ. Mvuhˇ haw hpawˇ maˇ cawˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai maˇ hpehꞈ leh, mvuhˇ haw maˇ htiˍ ve teˇ hpawˇ lo Kaˍreˍteˍ coˇ htaꞈ peu leh, Saˍmoˍneˍ venˇ hpawˇ lo k'ai ve yoˬ. Haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ oˇ ve awˬ paˇ lo ngaˬ hui k'ai leh, Laˍsehˇ venˇ htaꞈ neˇ ve nyi sha ve deh kuiˬ meh ve teˇ kaˬ lo gaˬ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ maˇ maˇ peuˬ k'ai leh, caˇ tuˬ ce ve awˬ nyi poˬ k'ai peuˬ ve pa taw, haw loꞈ k'oˍ ciˇ ve kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ haw loꞈ k'oˍ ciˇ k'ai ve k'o, haw loꞈ k'oˍ leh mawˇ teˇ hpaˍ g'a luˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ htawˇ g'a shonˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ dawˇ shiˍ dawˇ mawˬ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maꞈ poˍ lehˬ Pawˇluꞈ ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ haw loꞈ k'oˍ awˬ hoˉ leh, haw loꞈ k'oˍ awˬ shehˍ hpaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve yoˬ. Deh kuiˬ oˇ ve lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ daꞈ ve pa taw, oˇ kaˬ tawˆ k'ai leh hpehꞈ ve k'o, Hpiˇniˆ venˇ haw loꞈ k'oˍ deh kuiˬ lo gaˬ leh, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ oˇ kaˬ lo chehˇ tuˬ, chaw maˇ awˬ ve nyi ma cawˇ ve yoˬ. Hpiˇniˆ venˇ ve haw loꞈ k'oˍ deh kuiˬ g'uiˬ k'awehꞈ lehˬ, Kaˍreˍteˍ coˇ lo cawˬ leh, mvuhˇ nyi tawˆ awˬ na teˇ ceˬ leh mvuhˇ nyi tawˆ awˬ hawˉ teˇ ceˬ lo mawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ hawˉ hpawˇ ve mvuhˇ haw a yehˉ yehˉ meuˆ la ve teˇ yanˇ, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve hk'e hpehꞈ la peuˬ tehꞈ dawˇ leh, sho k'uˉ k'awehꞈ g'awˬ tawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Kaˍreˍteˍ coˇ awˬ paˇ lo hpanˍ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ maw maw gaˬ leh mvuhˇ nyi tawˆ awˬ na teˇ ceˬ lo laˬ ve mvuhˇ haw lonˉ lehˬ, miˬguiˬ hpawˇ lo te leh g'aˇ hteꞈ meuˆ laˬ ve yoˬ. Mvuhˇ haw oˇ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ htiˍ ve teˇ yanˇ, haw loꞈ k'oˍ hkanˍ maˇ g'aˇ ve pa taw, ngaˬ hui haw loꞈ k'oˍ htaꞈ hk'e leˇ hpehˇ peu leh, haw loꞈ k'oˍ htaꞈ mvuhˇ haw meuˆ k'ai ve yoˬ. Kaˍlawˇdeˍ tehꞈ k'oˆ ve coˇ ehˉ mvuhˇ haw maˇ hehnˇ jaˇ ve teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui k'ai chehˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ ehˉ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo haw loꞈ k'oˍ ehˉ htaꞈ g'awˬ yuˬ leh, haw loꞈ k'oˍ lonˉ awˬ hk'oˆ lo g'awˬ teh taˍ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ lonˉ maˇ g'a paˆ e tuˬ, yawˇ hui aˉ caˆ hkeh yuˬ leh hk'a dehꞈ hpeh tcuhꞈ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, sheh shiˍ hpoˆ lonˉ cawˬ kuiˬ lo yawˇ hui ca hkanˉ taˍ puiˉ aˆ tehꞈ dawˇ haˍ ve pa taw, hpa peˆ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ yaꞈ e leh, hk'e leˇ mvuhˇ haw meuˆ k'ai tcuh ve yoˬ. Mvuhˇ haw lonˉ meuˆ hehnˇ jaˇ leh, haw loꞈ k'oˍ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi yawˇ hui taˆ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ ve yoˬ. Shehˆ nyi gaˬ la htaˇ, haw loꞈ k'oˍ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui yuˬ baˬ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ maw chaweh awˬ hk'aw lo, mvuhˇ nyi kaꞈ, meuꞈ keu teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ tawˆ la ve awˬ hk'oˆ, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ tcuhˉ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ ve tehꞈ dawˇ law kuiˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ hui caˇ tuˬ maˇ caˇ ve maw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Pawˇluꞈ yawˇ hui awˬ k'aw ji lo tu huˉ leh k'oˆ ve, Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh, Kaˍreˍteˍ coˇ lo maˇ tawˆ la sheˍ ve hk'e k'o, luˬ ve sheˆ ve chi htaꞈ maˇ g'a hpuˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a suh, haw loꞈ k'oˍ ceh tiˉ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh ngaˬ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ awˬ paˇ lo huˉ taˍ leh k'oˆ ve, Pawˇluꞈ-oˬ, taˇ kawˆ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ lonˉ Kehˉsaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ g'a tu huˉ tuˬ yoˬ. Nawˬ geh teˇ geh haw loꞈ k'oˍ ciˇ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lehˬ cawˇ teˇ maˬ maˬ awˬ hk'oˆ lo g'a hkanˉ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. 14 nyi teˇ haˉ gaˬ leh, ngaˬ hui Aˬdiˆlaˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, shehˍ k'aw hkuiˇ htaˇ hk'e gaˬ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ teˇ peˆ peˆ htaꞈ neˇ la peuˬ hehˉ tehꞈ, haw loꞈ k'oˍ hk'aw kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ dawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui iˉ kaˆ htaꞈ tehˆ nyi ve teˇ yanˇ, 20 loˍ naˉ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw, yawˇ hui teˇ pawˆ k'awꞈ tehˆ nyi htaˇ, 15 loˍ naˉ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, haˉ pui htaꞈ htiˍ heuˆ la puiˉ aˆ tehꞈ dawˇ haˍ ve pa taw, haw loꞈ k'oˍ awˬ mehˍ hpawˇ lo sho kuˉ k'awehꞈ awˬ lehˇ hpehˇ yaꞈ-e peuˬ leh, mvuhˇ haˆ haˆ htiˇ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ hk'aw kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haw loꞈ k'oˍ htaꞈ baˬ taˉ leh hpaw-e tuˬ dawˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haw loꞈ k'oˍ oˉ k'oˍ hpawˇ lo sho kuˉ k'awehꞈ hpehˇ yaꞈ-e ve hk'e te leh, haw loꞈ k'oˍ ehˉ htaꞈ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo yuˬ yaꞈ-e ve teˇ yanˇ, Pawˇluꞈ lehˬ maꞈ poˍ leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw chi teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ taˍ ve k'o, nawˬ hui ponˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haw loꞈ k'oˍ ehˉ ve aˉ caˆ hkeh teˇ hpaˍ htaꞈ tawˆ cheˆ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw shi peu ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la paˇ neˇ htaˇ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ caˇ tuˬ Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ hk'aw lo law chehˇ leh, caˇ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ caˇ ve yaꞈ nyi 14 nyi gaˬ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, caˇ tuˬ caˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chi lehˬ, nawˬ hui g'a ponˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ uˉ hkeh mvuh teˇ mvuh kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ peuˬ htaˇ, hkaoˍ monˇ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ hui hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hkaoˍ monˇ hk'ehꞈ leh caˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ htawˇ ha lehˬ la leh caˇ tuˬ caˇ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ oˇ ve htaꞈ ciˇ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, 276 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a bvuhˆ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, caˬ shiˍ caˬ hk'aˇ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo baˬ keu leh, haw loꞈ k'oˍ htaꞈ lawˬ la piˇ lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ, miˬguiˬ oˇ ve teˇ peˆ htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, shehˇ shiˍ cawˬ ve g'uiˬ k'awehꞈ htaꞈ g'a mawˬ leh, hpehꞈ ve k'o, haw loꞈ k'oˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo g'aꞈ k'ai tuˬ dawˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, sho kuˉ k'awehꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo hpui baˬ taˉ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ g'aꞈ tuˬ ve caˉ behˆ teˇ hpaˍ hpeh taˍ ve aˉ caˆ hkeh teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ hpui sheˬ leh, haw loꞈ k'oˍ oˉ k'oˍ hpawˇ ve hpa peˆ lonˉ htaꞈ mvuhˇ haw meuˆ tuˬ chiˇ taˆ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˇ shiˍ cawˬ ve g'uiˬ pfuhˍ lo g'aꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ maˇ naˉ kuiˬ lo miˬ pui diˬ htaꞈ htiꞈ heuˆ leh, haw loꞈ k'oˍ hkanˉ sheˬ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ oˉ k'oˍ hpawˇ hkanˉ yeˬ jaˇ leh, a ciˉ kaꞈ maˇ jiˆ. Oˇ htaˇ, awˬ mehˍ hpawˇ teˇ taw htaꞈ g'uiˬ baˇ g'aˇ hteꞈ dawˆ leh paˆ-e ve yoˬ. Hpeh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ lawehˇ leh hpaw tawˆ-e puiˉ aˆ tehꞈ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ jehˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maꞈ poˍ lonˉ lehˬ Pawˇluꞈ htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ ve pa taw, yawˇ hui jehˬ daꞈ ve htaꞈ yawˇ tawˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, iˉ kaˆ lawehˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ hk'aw pawˆ loꞈ-e leh, g'uiˬ pfuhˍ lo lawehˇ tawˆ-e tuˬ maꞈ poˍ lonˉ tawˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ suhˆ baˉ htaꞈ ciˇ tuˬ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ ciˇ tuˬ yawˇ tawˇ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw hk'a peu-eˬ g'a ponˬ leh g'uiˬ pfuhˍ lo gaˬ ve yoˬ.